Fastyr mie, fastyr mie. Ta mee just geearree loayrt beggan mychione yn Chooish ta goll er mleeaney, as shoh beggan Gaelg son sleih gynsaghey Gaelg son yn chooid smoo. So, nee'm prowal gyn loayrt ro happee. Okay. So, ta'n Chooish goaill toshiaght Jeheiney yn 1d laa Mee Houney, yn 1d laa Mee Houney, shen Jeheiney. As ayns y voghrey, bee mayd meeiteil ayns M&S son Pop-up Gaeltaght, shen eddyr 11 as 1. As ta mee just geearree sleih meeiteil rish y cheilley son loayrt Gaelg, shen eh. S'cummey my t'ou loayrt Gaelg feer vie, my t'ou gynsaghey Gaelg, cha nel oo shickyr, just t'eh feeu çheet ry-cheilley as prowal loayrt beggan Gaelg. So, shen ayns M&S, eddyr 11 as 1. 'Syn astyr, ta kuse dy leih jannoo seshoon ec y Lioarlan Henry Bloom Noble ayns Doolish, son paitçhyn beggey. Bee ad geddyn ny paitçhyn goaill arrane son yn chooid smoo. So, t'eh mychione kiaull as goaill arrane ayns Gaelg. Gura mie ayd Nicola son reaghey shoh, as bee caarjyn marish Nicola, Laura, as sleih elley jannoo shen. So, ta shen eddyr 2 as 3 fastyr Jeheiney ec y lioarlan ayns Doolish. As shen son paitçhyn beggey son yn chooid smoo. Yn oie shen Jeheiney, yes, bee'm loayrt ec y Vunscoill ayns Gaelg, jannoo leaght mychione politickeyr, politician voish yn Nerin. Bee shen son sleih ta loayrt Gaelg feer vie son yn chooid smoo. S'treisht lhiam nagh bee eh dree agglagh, but nee'm my chooid share. Jesarn, ayns y voghrey, ec yn halley Saasilagh, ta shen dy ghra yn Methodist Hall ayns Balley Keeill Eoin, voish mysh 10:30 ayns y voghrey. Bee ram sleih ayn, so, gollrish sorçh dy moghrey caffee, but bee sleih ayn voish yn Çheshaght Ghailckagh creck lioaryn, Pobble loayrt mychione yn buddy system, bee'm ayn loayrt mychione, well, cooney lesh sleih loayrt tooilley Gaelg. Bee sleih ayn creck stoo, bee Culture Vannin ayn loayrt mychione kys dy ynsagh Gaelg son yn chooid smoo. So bee ram sleih ayn, as Mooinjer Veggey loayrt mychione y Vunscoill as ny possanyn cloie. So bee ram sleih ayn, bee ram Gaelg ayn, agh mannagh vel Gaelg ayd, t'eh feeu çheet son feddyn magh kys dy ynsagh Gaelg, c'red ta goll er, you know. So, bee shen ayns y voghrey ayns Balley Keeill Eoin. 'Syn oie, ayns Purt ny h-Inshey, bee kiaull as quiz ayn. Kuse dy leih goaill arrane, jannoo kiaull, as quiz, as just caa, opportunity son sleih loayrt ayns Gaelg, as geaishtagh rish kiaull beggan. But son yn chooid smoo loayrt. Shen ec y Sailors Club ayns Purt ny h-Inshey. Cha bee bee ayn, agh bee sleih goll as kionnaghey spollagyn, er lhiam, as gee spollagyn ayns shen. So shen eh, just daa laa, but just caa son sleih meeiteil rish sleih elley, as loayrt Gaelg, shen yn point, nagh vel? So, s'treisht lhiam dy bee kuse dy leih ayns shen, as dy bee kuse dy leih loayrt Gaelg, as prowal loayrt Gaelg, as gynsaghey Gaelg. Okay? Shen yn Chooish, shen mish, gura mie eu as hee'm shiu reesht.